Jêng ndơ răksa gâp kơl tâm nau tât nơh jêng nau njuăl. Tơlah phung he ŭch njuăl ri đóng hộp kra. Jêng ndơ kho ao. Lĕ ndơ kho ao kon bu ur kon se. Phung putih geh ra. Cha jêt phung kon se đŏng, tnăm ri đŏng. Jêt phung kuăng. Jêng mì tôm. Jêng ndơ sa tŏk hanh nơh. Dăr ia. Jêng ndơ nklŏng. Ta nơh pa geh ndơ tho sêk, sambu ŭm. Jêng măn ma đê đă ri, lah phung chroh he geh he ri. Nê năm kơl ri đóng hộp đàng hoàng, chih jêh săk nê ta nê kađôi đŏng. Tay am rkâp hăn ndơ ta salot ri. Lah ueh ma lĕ rngôch phung he hŏ. Ta nê kênh Brah Kôn Drel.